बच्चो, 11th क्लास दा असें पैह्ला चैप्टर पढ़ी ओड़ेआ हा। चैप्टर मतलब क्हानी बारै असें पढ़ी ओड़ेआ हा। जिʼयां पैह्लें तुसेंगी पता कि एह्दे च चार क्हानियां न, चार निबंध न ते किश कविता न ते किश गज़लां न। क्हानी बारै असें पढ़ी ओड़ेआ हा कि क्हानी होंदी केह्, ओह्दे बारे च असें पढ़ी ओड़ेआ हा। ते चार क्हानियां न। चʼऊं क्हानियें चा पैह्ली क्हानी जेह्ड़ी ऐ, ओह्दा नांऽ ऐ पागल। ते क्हानी दे लेखक न ललित मगोत्रा। दिक्खो, क्हानी दे कन्नै-कन्नै असें परिचे दे बारे च बी, जेह्ड़ा क्हानी लेखक ऐ, ओह्दे परिचे दे बारे च बी पढ़ना, की के लेखक दा परिचे बी तुसेंगी पेपरें च औना गै औना। अज्ज में तुसेंगी क्हानी लेखक दा परिचे समझानी आं। शैल ध्यान कन्नै सुनेओ ते इसी चेता रक्खना। ललित मगोत्रा। ललित मगोत्रा हुंदा जन्म 18 नवंबर 1944 ईस्वी गी जम्मू शैह्रा च होआ। इंʼदी मुंढली पढ़ाई रणवीर हाई स्कूलै च होई। हून तुसें केह् करना कि सारें कोला पैह्लें इसी पार्ट्स च बंडी लैना। पैह्लें जन्म लिखना। इंसान दी जिंदगी च, इंसान दी लाइफ च चार चीजां जां पंज चीजां इंपार्टेंट होंदियां न। इक ओह्दा जन्म, दूआ ओह्दी पढ़ाई, त्रीया ओह्दा व्यवसाय यानी कि नौकरी, ते चौथा, नौकरी दे बाद चौथा होंदा ओह्दी रिटायरमेंट, ते जां फिर उसी जेकर कोई अवार्ड थ्होए दा होऐ ते केह्ड़ा-केह्ड़ा अवार्ड थ्होएआ, ते जां फिर ओह्दे बाद जेह्ड़ा ऐ ओह् होंदा ऐ रचना, उʼन्नै लिखे दा केह्-केह् ऐ। लिखने दे बाद अवार्ड जेकर उसी कोई थ्होए दा तां, नेईं ते नेईं। ते फिर लास्ट जेह्ड़ा होंदा ऐ, जेकर लेखक जिंदा होऐ ते ठीक ऐ, ओह् केह् कम्म करा दा अज्जकल, नेईं ते ओह्दी मृत्यु। सारें कोला पैह्लें तुसें हैडिंग एह्दा देई लैना जन्म। जिʼयां में तुसेंगी सनाया, जन्म लिखी लैना, फिर लिखना ललित मगोत्रा हुंदा जन्म 18 नवंबर 1944 ईस्वी गी जम्मू शैह्रा च होआ। फिर ओह्दे बाद दूआ हैडिंग लिखी लैना इंʼदी पढ़ाई। ललित मगोत्रा हुंदी मुंढली पढ़ाई रणवीर हाई स्कूलै च होई। बीएससी इʼनें साइंस कालेज जम्मू थमां कीती ते एमएससी कश्मीर यूनिवर्सिटी थमां। फ्ही इʼनें हाई एनर्जी फिजिक्स च पीएचडी जम्मू यूनिवर्सिटी थमां कीती। एह् होई गेई इंʼदी जन्म ते इंʼदी पढ़ाई। ओह्दे बाद हून केह् आई गेआ? हून आई गेआ इंʼदा व्यवसाय। ते एह्दा हैडिंग बी तुस लिखी सकदे ओ पैह्लें व्यवसाय ते फिर एह्दा शुरुआत करनी। फिजिक्स च बीएससी करने दे फौरन बाद गै इʼनें 2 बʼरे साइंस कालेज जम्मू च बतौर डिमॉन्स्ट्रेटर पढ़ाया। इʼनें दʼऊं लाइनें गी तुस छोड़ी बी सकदे ओ, की के एह् इʼनें एज ए कंट्रैक्चुअल कम्म कीते दा, ते एह्कड़ियां दो लाइनां तुस चाहो ते छोड़ी बी सकदे ओ, चाहो ते रक्खी बी सकदे ओ। अग्गें फिर 1974 च इंʼदी नियुक्ति पुलिस विभाग च फार्मेसी साइंस लेबार्टरी च बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर होई। सन 1978 च इंʼदी नियुक्ति जम्मू यूनिवर्सिटी दे फिजिक्स डिपार्टमेंट च बतौर लेक्चरार होई। अगर तुस चाहो ते इत्थूं बी शुरू करी सकदे ओ, व्यवसाय दे बाद सन 1978 कोला। में इक बारी फिर एह्कड़ी लाइन पढ़ी ओड़नी आं। सन 1978 च इंʼदी नियुक्ति जम्मू यूनिवर्सिटी दे फिजिक्स डिपार्टमेंट च बतौर लेक्चरार होई ते फ्ही सन 1980 च रीडर बने ते सन 1986 च एह् प्रोफेसर बनी गे। ठीक ऐ, इत्थै एह् जेह्ड़ियां हून में अग्गें आह्लियां लाइनां पढ़न, एह् ऑप्शन ऐ तुंʼदे आस्तै कि तुस रक्खी बी सकदे ओ ते नेईं बी रक्खी सकदे ओ, की के परिचे थोह्ड़ा हारा लम्बा ऐ। इस करियै अगर चाहो ते तुस इसी नेईं बी करी सकदे ओ, व्यवसाय इत्थूं तोड़ी काफी ऐ। पर में पढ़ी निं, अगर तुस रक्खना चाहो, याद करना चाहो, करी सकदे ओ। इत्थै अपनी नौकरी दरान इʼनें फिजिक्स विभाग च, कंप्यूटर साइंस विभाग च बी बतौर विभाग अध्यक्ष अपनियां सेवां प्रदान कीतियां ते फ्ही यूनिवर्सिटी दी साइंस फैकल्टी दे डीन बी रेह्। लेकिन एह् जेह्ड़ी लाइन में हून पढ़न जा करनी आं, एह् जरूर रक्खनी जे एह् रिटायर कदूं होए। सन 2004 च एह् सेवानिवृत्त होए, मतलब एह् रिटायर होई गे। इंʼदी नौकरी कदूं लग्गी, कैह्दे च लग्गी ते कुत्थूं रिटायर होए, एह् त्रै चीजां व्यवसाय च जरूर लिखनियां। ठीक ऐ, ओह्दे बाद अजकल एह् साहित्य सिरजना दे इलावा डोगरी संस्था जम्मू दे प्रधान दे तौर पर डोगरी दी सेवा करा करदे न। एह् होई गेइयां त्रै, जन्म होई गेआ, पढ़ाई होई गेई ते व्यवसाय होई गेआ। त्रै चीजां होई गेइयां नी। हून चौथा हैडिंग तुसें केह् देना? इंʼदियां रचना, ठीक ऐ, कि इʼनें लिखे दा केह्-केह् ऐ। डोगरी साहित्य दे खेतरा च ललित मगोत्रा हुंदा इक सशक्त क्हानीकार दे रूपा च टकोह्दा थाह्र ऐ। इʼनें नाली दे कीड़े नांऽ दी क्हानी लिखने कन्नै अपना साहित्यक सफर शुरू कीता। सारें कोला पैह्लें इʼनें केह् लिखी ही क्हानी? नाली दे कीड़े। प्रोफेसर मगोत्रा होर इक सफल क्हानीकार होने दे कन्नै-कन्नै सुलझे दे नाटककार, निबंधकार ते आलोचक बी हैन। बिच्च में दो लाइनां छोड़ी ओड़ियां, उʼनेंगी रक्खने दी कोई जरूरत निं ऐ। फिर ओह्दे बाद अग्गें आई जाना, किश लाइनां होर छोड़ी ओड़ो, ओह्दे बाद अग्गें आई जाना। इʼनेंगी इंʼदे क्हानी संग्रैह् जमीन उप्पर रियासती कल्चरल अकैडमी दा अवार्ड बी थ्होए दा। ठीक ऐ, अवार्ड में तुसेंगी आखेआ हा कि लास्ट जेह्ड़ा ऐ ओह् अवार्ड बी जरूर लिखना कि अवार्ड इʼनेंगी थ्होए दा, नेईं थ्होए दा, ते इʼनेंगी कैह्दे पर थ्होए दा? इंʼदे जमीन नांऽ दे क्हानी संग्रैह् पर। जमीन नांऽ दी क्हानी चा गै इक पागल क्हानी ऐ जेह्ड़ी तुंʼदे सलेबस च लग्गी दी ऐ, ते ओह्दे पर इʼनेंगी साहित्य अकैडमी दा अवार्ड बी थ्होए दा। ते डोगरी साहित्य गी इंʼदे योगदान गी दिखदे होई इʼनेंगी जम्मू-कश्मीर रियासती अवार्ड कन्नै बी सम्मानेआ गेदा ऐ ते इʼनेंगी रियासती अवार्ड बी थ्होई चुके दा ऐ। इन्ना इंʼदा परिचे हा। इक गल्ल चेता रक्खनी बच्चे तुसें कि एह्दे चा कुछ लाइनां में छड़ाइयां न, ओह् तुस छोड़ी बी सकदे ओ। जिसलै तुस, में जेह्ड़ा पढ़ा दी आं, जिसलै पढ़गे ते अपनी कताब बी अपने कन्नै रक्खी लैनी। ते अगर कताब जेह्दे कोल नेईं बी होवै ते उʼन्नै एह् सुनियै ते अपने नोट करी लैना कि केह्-केह् करना। इक बारी दोबारा में फ्ही रिपीट करी ओड़नी आं। सारें कोला पैह्लें जन्म दे बारे च, कुसै बी राइटर दे बारे च जिसलै तुस परिचे लिखगे, सारें कोला पैह्लें ओह्दे जन्म दे बारे च, हैडिंग चार-पंज बनाई लैने। इक जन्म होई गेआ, ओह्दे बाद पढ़ाई, केह्ड़े-केह्ड़े स्कूल च होई, किन्ने तोड़ी पढ़े। त्रीया आई गेआ व्यावसायिक जीवन। व्यावसायिक जीवन च उʼनें नौकरी कुत्थूं शुरू कीती ते कुत्थै खत्म कीती, मतलब रिटायर कुत्थूं होए ते कदूं होए। ठीक ऐ, चौथा आई गेआ इंʼदियां रचनां। रचनां इʼनें केह्-केह् लिखे दा ते कुल किन्नियां रचनां लिखी दियां न। पंजमां आई गेआ इंʼदा अवार्ड, इʼनेंगी सम्मान किन्ने थ्होए दे न, अवार्ड कुत्थूं दा थ्होए दा। बस इन्ना गै। ते हून कल अस पढ़गे पैह्ली क्हानी, यानी ओह्दा नांऽ केह् ऐ? पैह्ली क्हानी दा नांऽ केह् ऐ? पागल। ओह् अस कल पढ़गे, ठीक ऐ।